Sa atun formal, atun nga gathering nga dya, pero through a prayer, nga gina-request gid atun nga friend nga dya, nga gitarista nga si Joy. Here I am, here I am, here I am, oh Lord. Show me your hand, Lord, touch oh my soul. Here I am, O Lord. Here I am, here I am, here I am, O Lord. Show me your hand, Lord, touch oh my soul. Here I am, O Lord. Show me your hand, Lord, touch oh my soul. Here I am, O Lord. Years old, grade 6, taga Bahan, Tanauan. Ako si taga Kalmangayan Hospital. Si Maria Ann. Si Jane Palermo, taga Supa, San Jose, Antique. Ako si Vilma Calabon, taga Mangan, Pagbubukan. Ako tana si Marshall Samiliano. Ako gali tana si Angelica Flores Samiliano. Ako tana gali si Marical Samiliano. Ako si Crystal Morin. Ako si Mary Joy Panagiton. Ako tana si Angie Samiliano, taga. Ako tana si. My name is Apple. Mi Ann. Taga Sarasota. Ako si Abby Valencia, taga Tuburan, first year. Ako tana si Connie Tanawan. My name is Michelle. My name is Rhealyn. My name is Hyra. Name is Roselyn. My name is Jerlyn. This is Good afternoon sa tanan. Ako si Sister Jinky, taga Sibalom. Sister Nene, taga Riyadh, sa may Bago. Ako tana si Kila Austin, taga Pero di ko man hambalun ko bala nga, di bala, I mean, halin ikaw sa kuwan, daw kasakit ko bala, kaya daw ka-depressed kaw, daw kaluya kaw nga. Dya gali kanatun mismo duro nga mga, basta dya nga mga kabataan, kana daw, tuod lang bala daw actually kinahanglan gid kang bulig. Kag, na ano man ko gamangkot ko gani kay Mark, kay Stephen, kung pwede sa para daw ka funding, gani. Naga-appreciate man ko kaninyo, I really commend kaninyo himo sa mga kabataan. It's really something nga, ano gid, darayawon gid talaga nga, ano, di bala, mag-take care ka mga kabataan nga bukut imo, and to think nga bukut, you know, the so-called normal, commendable nga, feeling ko daw, duro pa gali ra akong mahimo, duro pa gali ra nga amo gali gid ang mga members ka Kinaray-a.com, expect ko bala nga, you know, daw, amo lang gid ka sa site, and then, kasi gatawas man kaila, kay first time ko dya mo nagtawas kadya nga activity. So, kadya ko lang nakita, ano gid man gali, it's something, darayawon gid talaga nga, First time ko nag-visit sa orphanage, kadya pa lang. Na-touch ako sa mga bata, daw mahibi gid ako sa kanta ninyo kaina. Ano, sara lang mahambal ko, through Kinaray-a.com, mahimo ako ka activities para rudyan. In a way na makabulig man kami para sa mga kabataan. Duro, duro pa amun nga imaw, garing nga tungod sa kasakuon sa kabuhi, siguro may mga obra man, ukon ano dyan. Pero sanda kaimaw, maybe next time, we are still planning, just like hambal ni Manong ninyo Friday nga may mga plans pa tana para kaninyo, para makabulig kami kaninyo.